Boozhoo, Waagosh indigoo, migizi indoodem, Gaa-zagaskwaajimekaag indoonjibaa. Ajina niwii-tibaadodaan yo'ow gaa-pi-izhiwebak noomaya. Zanagad indinendam keyaa ezhi-doodaadiwaad niibowa ongow bemaadizijig. Memindage noomaya ingii-waabandaan keyaa dakoniwewininiwag gaa-izhi-nisaawaad iniw makadewiiyaasan miinawaa Anishinaaben. Akawe dash niwii-wiindamaage yo'ow. Gimaamawi-anishinaabewimin. Weweni sa naa gichitwaawendaagoziwag gakina bemaadizijig. Miinawaa weweni gibezhigomin, gakina gimaamawi-bezhigomin. Giishpin manaajitooyang aki, giishpin manaaji'idiyang, weweni sa naa waa-izhi-mino-bimaadiziyang. Aanind dash ozanagendaanaawaa. Miinawaa zanagad da-gikendamang dawaaj ge-izhichigeyangiban. Nashke naa, akawe, giishpin wii-manidoowaadiziyang, apiitendaagwad weweni go da-izhaayang ingoji, weweni sa naa da-manidoowendamang, miinawaa da-mino-bimaadiziyang. Dibishkoo go izhaayang iwidi anishinaabe-izhichigeng, Anishinaabe endazhi-manidookeng. Mii imaa weweni sa naa waa-izhi-nakweshkawangwaa ongow manidoog. Weweni sa naa waa-izhi-beshwaji'angwaa ongow manidoog. Weweni sa naa da-mino-ganawendaagoziyang, da-mino-ayaayang. Miinawaa go weweni sa naa da-naadamaagoowiziyang, weweni sa naa da-manidoowendamang. Apiitendaagwad da-izhichigeyang. Aanind bemaadizijig obabaamenimaawaan zhooniyaan. Miinawaa go gaye obabaamendaanaawaa da-niiwezhiwewaad, awegodogwen. Gaawiin dash apane onaanaagadawendanziinaawaa dawaaj ge-izhichiged Anishinaabe, weweni sa naa da-mino-doodawaad wiijanishinaaben, waaji-bimaadizinijin, weweni sa naa da-mino-inenimigod manidoon, da-mino-inenimigod wiijanishinaaben. Memindage dash da-mino-dakokaadang aki. Nashke naa, izhaayang ingoji bagwajing, waa-izhi-gashki'ewiziyang da-bangisidooyang, da-webinamang awegodogwen mayaanaadakin. Giishpin apenimonodamang awegodogwen mayaanaadakin da-naadamaagoowiziyang, geget sa naa giga-nishiwanaajitoomin gaa-miinigoowiziyang anishinaabewiyang. Mii iw wenji-wiindamawagwaa niijanishinaabeg, gego agwanjitookegon yo'ow maanendamowin, wiisagendamowin, babaamendamowin, ojaanimendamowin keyaa endazhiikang, endazhiikameg yo'ow. Zegaswaajigaadegin mayaanaadakin, mashkikiiminensan, minikwewinish, awegodogwen. Giishpin dazhiikamang, da-agokeni, miinawaa da-nishiwanaaji'igoyang, giga-gagwaadagi'igomin. Geget dash naasaab izhi-manidoowendamang, izhi-nandawaabamangwaa ongow manidoog ge-naadamaagoowiziyang, gidaa-mikwendaanaawaa da-biindaakoojigeyang. Mii keyaa weweni sa naa waa-izhi-wiidookaagoyang wii-mino-bimaadiziyang. Miinawaa go gaye weweni sa naa manidoog waa-izhi-odaapinaawaad iniw asemaan, miinawaa wiisiniwin, bagijiganan, awegodogwen ayaabajitooyang weweni sa naa da-diba'amang o'ow mino-bimaadiziwin. Geget dash endazhiikawangwaa ongow isa aya'aag mayaazhichigejig, geget sa naa gidaa-wiindamawaanaanig yo'ow enendamang. Miinawaa go weweni endazhiikamang, weweni sa naa gidaa-mikwendaamin ezhi-apiitendaagwak weweni sa naa da-bazigwiitamang yo'ow debweyendamang. Aayaapii zanagad, miinawaa gidaa-aangwaamizimin. Aanind naniizaanichigewag yo'ow ezhichigewaapan. Weweni sa naa ezhichigeyang, weweni sa naa waa-izhi-mino-doodaadiyang, waa-izhi-mino-anokiitawangwaa manidoog, miinawaa weweni sa naa da-wiidookaagoyang, da-mino-bimaadiziyang, miinawaa da-mino-waasawak gibimaadiziwininaan. Mii enendamaan waa-izhi-maada'ooyaan noongom. Ahaw, miigwech. Thanks for watching today. I'm Anton Treuer. Let's keep in touch. I'm active on social media, and my website has lots of information on my books, speaking engagements, free Ojibwe language resources, resources for teachers, and more. Miigwech!